उपन्यासकार भाजु मल्ल के सुन्दरया खुगूगु उपन्यास कुमारी। यंलाथ्व चतुर्दशी आश्विन 11 गते कुमारी जात्रा क्वने याःया दिं पुलांपिं न्याम्ह कुमारी माजुपाखें सार्वजनिक जुइत्यंगु लसताय् वय्कःया उगु उपन्यासयात कयाः जनकवि दुर्गालाल श्रेष्ठ व डाक्टर ज्योति प्रभा तुलाधरं उगु हे सफू दुने न्ह्यथनातःगु नुगः खँ थन न्ह्यब्वयागु खः। कुमारी उपन्यास छम्ह साहसी नेपाःया म्ह्याय् मचाया बाखंलिसें नेवाः समाजय् सकलसिनं हनाबना तयातःम्ह जीवित देवीया बाखं खः। गुगु बाखं उपन्यासकार भाजु मल्ल के सुन्दरं उपन्यासया कथं पिथनेत्यंगु दु। नेवाःतय्सं ब्वने हे माःगु सफू कथं न्ह्यःने पिलुवयेत्यंगु दु। सकलसित ब्वंकादिसँ व थःम्हेस्यां नं ब्वनादिसँ। थुगु उपन्यास नेवाः अनलाइन न्यूज व नेवाः युट्युब च्यानल न्ह्याकाच्वंगु एट जुन प्रालिपाखें पिदनेत्यंगु खः। जनकवि दुर्गालाल श्रेष्ठ व डाक्टर ज्योति प्रभा तुलाधरया मिखाय् उपन्यासकार मल्ल के सुन्दरया कुमारी उपन्यास। छपु बाखं। पुलांगु खयां नं झी मध्ये उपोसिनं मन्यनानिगु थ्व हे नेपाल मण्डलया निम्ह पात्र कुमारी व चन्दासुरया छपु वियोगान्त बाखं खः थ्व उपन्यास। यक्व थलाक्वला जुइक न्ह्यानाच्वंगु उपन्यासया बाखं मनं मतुना थें नुगः हे थुदिंक क्वचाइ। चुलि मखु, मुखुलिं स्वां जुयाः ल्वःवना फुक्क ह्वयावं वःगु मतिनाय् कय्कू नुगःया मलखं कइ। अन्तय् छगू ग्यानापुगु रणसंग्रामय् हिलाबी उगु मतिना। छम्ह वीरम्ह पुरुष जुयाः नं मतिनामि चन्दासुरया ल्वाभः अस्वाभाविक कथं यातुयावनी। ल्वाल्वां हे अन्त जुइ वया जीवन। अय्नं ख्वाः निसुदनाच्वनी। रणभूमि विजयी जूम्ह कुमारी खः, तर नं व ताउत तक कःता थुं कयाः लथ्थ बँय् थसः पायाच्वंगु दु चन्दासुर। त्यानाः नं बूम्ह नुगः थुमिंक कुमारी आबय्गें क्वःछी। आजीजीवन काःछि इहिपा मयासें च्वने। कुमारी हे जुयाच्वने। थ्व प्रण याइ। उपन्यासया अन्तिम परिणत थ्व हे खत। कृति औपन्यासिक खः। थ्व गुलित इतिहास सम्मत जुल वा मजुल जिं मस्यू, तर अतिकं समय सापेक्ष कृति जूगु दु। मल्लजु, बहुआयामिक जुइक चकना वनावं वःगु छिगु व्यक्तित्वप्रति जिगु गर्व दु। अझ नेपाल भाषाया थौंतकया आन्दोलन लुमंसे वइबलय् छि जिगु मिखाय् निम्हम्ह पद्मरत्न लुयावः। जनकवि दुर्गालाल श्रेष्ठ, कम्फर्ट हाउस, भुइँजसि, येँ। जनकवि दुर्गालाल श्रेष्ठ व डाक्टर ज्योति प्रभा तुलाधरया मिखाय् उपन्यासकार मल्ल के सुन्दरया कुमारी उपन्यास। कुमारी, शक्तिशाली नारीया अद्वितीय दैविक रूप। सत्य व असत्यया द्वन्द्व दथुइ स्वनिगःया रक्षाया निंतिं थःगु मतिनायात बलिदान बियाः कुमारी द्यःया नारी शक्ति गथे प्रज्वलित जुल धयागु झीगु समाजय् प्रचलित बाखंयात उपन्यासकार भाजुं अतिकं कौशल्यतापूर्वक सफुतिइ न्ह्यब्वयातःगु दु। अतिकं यइपुगु अले काव्यमयी भाषां पूवंक खँपूयात ब्वयादीगु दु। नेपाल मण्डलीया आराध्य वज्रदेवीया पुलांगु बाखंया लिधंसाय् नेवाः समाजया जीवनशैलीया वास्तविकता जीवन्त कथं प्रतिबिम्बित जुइक, अले छुं छुं विशुद्ध कल्पनाया लिधंसाय् ल्वःवनापुइक झीगु प्राचीन नेपाल मण्डलीया सजीव चित्रण थुगु उपन्यास दुने जूगु दु। थःगु समाज व थःगु मांदेया रक्षाय् नारी त्याग, साहस अले शक्तिं गुलित महत्त्वपूर्ण भूमिका म्हितूगु धयागु खँ थुगु उपन्यास दुने प्रत्यक्ष रूपं खने दु। अन्तर्राष्ट्रिय ख्यलय् मिथोलोजिकल फिक्सनया प्रवाह दु। थुकथं हे थुगु कुमारी उपन्यास विशिष्ट कथं च्वन्ह्याःगु आभास जू। डाक्टर ज्योति प्रभा तुलाधर, लिस्बोन, पोर्चुगल। जनकवि दुर्गालाल श्रेष्ठ व डाक्टर ज्योति प्रभा तुलाधरया मिखाय् उपन्यासकार मल्ल के सुन्दरया कुमारी उपन्यास।